رب إنا مشفقون، يا رب إنا راغبون، في جنة فوق السماء، في جنة الخلد التي رفع الرسول لها اللواء. يا إخوتي، ماذا نقول؟ Гьарманахь баян буллай ура, бухьхьира шяравалун бигьалаган, жула буттал улча васибан. Нукунсса цалла хъирив бардак къаритан, хъунмасса тавакъюри, хъунмасса миннатри. Ва жунна, жула оьрчIан, жула поколениялун пахрусса пример дур. Валлагь, машаллагь, укун гилу жу убирать буну цIана. Надеюсь, вания тихуннай къаповторится хьунссар ва даву. Тавакъюри, ва жунма яла хъунсса кIану бур. السماء. يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء؟